Tuni hi Holy Friday kimang na lai jong le tuhin lai ka pi Limkim 87 ni khol hinna. Kama nu, ka pi Limkim mai 87 lhinna. Tu tia chate hon birthday tabanga nikho maicham sinpi go nu hin. Iti tam. Tuna kin thempu ding Reverend Vumkhomai hi. Na kho chule. Pi Limkim kum 87 lhinna kipana maicham simpina a na lampi Pakai jinga lunglut in, ama jinga kingai in, aman na bolpi nan ti ti hi. Kin thempu Reverend Vumkhosei tuna kimang ding hi. Ama hi. Bol jeng ta, bol jeng ta. Ima lo la ne le chan ding dinga ibol sang sanga Pathen thangvahna kin loupi tah a ibol pao hi, hichu Pathen in loupi tah a isanpi ti chu ka he ve nei. Kilhaina kiti hi Israel chate dinga ho thupi pen tah hi. Mi phan ama lunglenga kilhaina gan hung go tua a bol ji ahin. Ahivangin Pathen lekhabun February 20, 1980 kuma chu keima khut a baptize na chang ei. I ngai to le baptize chan ang hi kum 40 aval ta nei. Thupi lheh jeng e. Tahsa hin ma khuna lhagao hinkho hong kikhel a, lhagao hinkho kikhelna chu. Tu lang chiang lang tonsot hin ding tahtah kiphut chenna baptize ana la nang kum 40 val le tai, kum 44, kum 5 lang hong phi ta nei. Hi tabang chu ahi, jiachun ama hi ve ngai to le kilna thei tah, vetjui thei tah tieng le tuna chaten ama chunga phattheina achanna chunga Pathen thangvah thangvah ta lom ta hin. Pathen yang kipa mama ding, Pathen lunglhai mama ding chu ka he ve nei. Jiachun amsan sei ta vin thangvahna chu kilhaina thil tobang bolin, ati bang ahi. Gancha kilhaina sang sanga thupi jo thangvahna abolpa hi Pathen asanpi ahin. Jiachun kipa um tah ahin. Ama lhagaova ahin dan ho hi kum 40 val an ke ahin. Hi tabanga chu tua hi ke asei he tan, ahivangin Pathen thua hin nei achul pon, akipat achul pon, akipat asangin. Hitieng le tahsa hina chun lhuhhemna puldouna nei jong le ama hinkho dinga akipan a, atonsotna chu mangthah lou ding ahin. Tunkai ni sona chu mi ma um ngei mong mong ahin. Alo genthei lengvaina hahsatna tampi chu um mong mong hin jong le hichu jouse jia man apal galkai a, tonsot hin anei a, tonsot na tho dinga tahsan baptize Pathen ala a, ai hega vai hin kitup sela, hinga lungmong sela, lhamong sela, Pathen vah chu hinkho hi Pathen na chu to het a hi ven ale jo dinga kilna thei ta hin, vetjui thei ta hin, kipapi ti chu hin. Kum 100 century khat dinga Pakai Pathen nangman nei tin so. Tu din mi tamtah chu Pakai Pathen kum 20, kum 30, kum 10 a hinkho bei kam tai. Tuna kanu Limkim hi Pakai kum 80 le kum 7 chan ga nangman na kou a, asa them ga la khoh sim la o ka Pathen, hinkho theng na pen, tahsan hinkho na pen. Pakai tu sei la sa na ninga taona kipa la throm ta hin ko mane. Amen. Tale Pakai Pathen na va tun nangman them hinkho nangman na pen, na theng hinkho na tang e. Tu Pakai, tu maicham hin nangman hei phatthei bo lang, ama damthei hin pen, hinkho hin pen lang, hinkho ding sara Pakai hinkho keya. Ama kona mi tamtah kiti vai ti a Pathen phatthei bo kan lam e. Hing Pathen, na loupi nangman jing in nang jom jing ta keya. Na so kona tu maicham ha da tu toa, amin thanga ka tao ve.